Hello, Thaikawi Lelpi channel min na chibai. Tuni na, i heutunu Sharon Tombing, Sharon Niangel Ching Tombing, daughter of, i chi hiam a, a pa min a lar mahmah Pu Chinzam Tombing. Paite pau a ding a dictionary hoih penpen a i neih lellel bawltu pen tanu lian pen. Kia tham lou a, a tate lak a lian pen toh tuni a houlim thei dia i om ziak in a kipahhuai sa hi. Tuni na, hichibang hun hoih non piak ziak in a kipahhuai sa in chibai kibuk masa hi. Kei leng ka kipak e. Ole, nang ta, a tanchin tuni a kikup sawm hi, na hi, entute na, hiai a bul apan a tawp tan ana ensuak ding in a, i kichial in, i kingen ahi. Nu Sharon toh tuni na houlimna i pan ut a, dotna masa i dong pah mai di. Nu Sharon ahihleh, nang tanchin tomkim maw, ngaikhetu, enkhetute theihtuahna sakte, hon ban gen ve le maw. A bul in i pan pah. I pan pah dia, Bungmual khua a piang ka hi a, ka nu, den a editor pan hon gensa T. Chinzam ahi a, ka nu Langkhanvung ahi a. Ta guk ka hon nei ua, ka nu leh ka pan, ta guk lak a upa pen ka hi. Kipahhuai mahmah, ahihleh koppih vai, ta chih vai leh siamsinna vai, a banban in non gen thei diam le? Laisinna ahihleh, tua, tua tun chu ka school kaina om nawn kei a. Nidang in JN Model School ana kichi a, Jawaharlal Nehru Model School ah kana kai a. Pawl 10 kana pass a huai school akipan. Pawl 10 ka zoh in a PUC, huai lai in PUC a kichi a, pre-university course, Churachandpur Government College ah Science in kana zou a. PUC ka zoh in a BA Arts in kana hi a. Arts ah Education mah kana la a, subject in a second class honours in kana zou a. BA ka zoh in a Manipur University nuai ah MA kana zil tou a, Education subject in kana la a. 1990 leh 91 kikal MA kana zil a. Lohchinna kipahhuai tak ka chi ding a, kei a ding in leng, ka theihkhelh ahihkeileh, Paite, Paite lak a first class first a mu masa pen hi ding in ka kigingta a. First class mu chu tampi om a, himahleh gold medal huai lai a CM Rishang Keishing khut ah Manipur University convocation a neih lai un, 15th June 1995 in gold medal kana sang hi. Kipahhuai mahmah e, eimi lak a dia, numei hi'n pasal hita leh gold medalist a masa pen hi ding na kigingta hia? Huai ka chihna hi Paite lak a ka chi, ka theihkhelh kei leh maw. Ka theihkhelh kei leh first class chih chu ana om maithei a. Kana zak, ka zak khak lou ziak in a, ka hi di ka chih mah hi a maw. Oh, kipahhuai lua e, en leh ana kizak khol kei a chi ni. Ahihleh, nang a la bang leng ana gelh zel chih bang a kiza kha maw, hiai tungtang ah bang a, bang pen in la lam khong hon lunglut sak ahia le? La gelh tum leng ka hi ngei kei a, huai ma deuh a ka sepna khong kon gen masa di aw. Aw le. MA ka zoh phet in air hostess sem din Hyderabad ah kum 1992 March kha in kana kuan a. Hyderabad ah kana om den a kum 30 val. Tukum toh sim in kum 33 bang phata ahi a. Huai ah air hostess Air Indian Airlines ah kana lut a. Eimi a tam khol kei a, kei lut lai in a. Kum 2007, 8 kikal lak khong in a Air India toh Indian Airlines a hong kigawm khawm a. Huchi in a Air India chi in ka om ua, ka sepna uh ka company uh Air India Limited a kichi a. Huai ah kum 28 ka na sem a, ka sep tung a kipan a sim in a, kum 2020 February, March kha in a, voluntary in a, retirement ka na la a, ka pasal toh a kiton in ka na la ua. Vaigam a om ka hi a, vaigam mah a pasal ka na nei a, ka pasal ahihleh, a nam thu a gen in Anglo India ahi a, Christian hi a, a min ahihleh Alan George Vaughan ahi a. Tulelen hiai a om kei a, vangkim in a hong pai a amah leng, Hyderabad leng taisan nai lou ka hih man un huai lam a leng hih di a vangkim a om ziak in a tuin amah Hyderabad a om lel a. Ka nih ua ka pension hit un a kum khat kum nih a hong kivei a, inn lam a ka nu ka pa te ka hong veh zel ua. Ka pa mit mial na ngong ahi a. A hong hat lou hiaihiai tak in a, ka nau Esther in a, amah leng a khualzinna ding a om ziak in a, i pa na na kem ding hia hon chi a, ken leng aw ka chi a. Kum masa September 2023 in Bungmual ka hong tung a, ka pa ka hon kem a, ka pa kem dia hong pai ka hi a inn lam. Ka pa toh ka hong kithuah uleh, aman leng a lungsim khawng a hon gen zel a, ken leng tekpi tekpu hih di khawng, sihna khawng ut khol kei leng leng, a haksat dan leh a nop lou di dan khawng ka lungsim in ka na ngaihtuah a. A huchih hun lai in a, unaupa Sanghau zel in Paite salpha la hon bawl hia a. Kei i society lak a leng kihel ngei lou, ka hih theih om taktak lou, ana om khol lou, ana om ngei lou. Kei butbut a bu ka sepna ziak mah in a. Ka hih theih sunsun chi'n a huai la ka na sponsor leh. La lunglut mi Nunlian, V Nunlian bang Mungguite bang toh ka hong kimai kha ua. Huai a kipan in a nidang a, ka pa sun ka hi dia, lai ana gelhgelh. Thupi tak a gelh hi kei leleng, novel khawng sim a, poetry khawng, lai sim lai khawng, poem khawng, prose khawng ka na sim chiang a ka diary a, sapau nalh ka sak khawng, sentence nalh ka sak khawng, ana gelh hiaihiai ka hi a. 1988 ma pek in leng ka na gelh a, hileleng diary gelh khawng ka na zum ziak in ka bal se zel a. Hileleng ka lai gelhte khawng tua ka record theih 1988 a kipan in ka na record a. Huaite khawng ka na kon ngaihtuah leh tua Paite salpha ka hon sponsor nung in a, e, kei thil gelhte bang leng la sak theih di om maithei chi'n a, sapau ngen a ka na gelh ahi a. Paite pau in ka hon let hian on a. E, huchi'n a la sak theih din ka hon bawl a. La gelh tum thu ka hi tha hah kei a, hileleng huai a kipan in hichi'n kong hong kihong a bang a. Kei kia'n tuh a hih zou ding, a lohching ding ka hi kei a, himahleh PZP a makaite, ka chihsa bang in Nunlian leh Mungguite bang in a ka late, ka thil gelhte a kaih hon phawlsak in a. Recording hileh video khawng hon hihpih ua. Tuni tan in na ka sem khawm ua. Huai a kipan in a Pathian hon pina leng ahi ding ka chi mai a. Ngaihtuahna ka pa toh ka tut khawm uh. Hun ka zat khawm chiang un ka ngaihtuahna thil tuamtuam a hong pai a, hinkhua i chih khawng. Hinkhua i chih khawng buai a, i buai lai khawng hinkhua ana hi maimah ahi chih ka ngaihtuahna, a mah a ziak bel. I sep lai in a, buai ni buai petmah a. Silh leh ten hi ta leh, hiai hun a di, huai hun a di, huai hun a di, i chi'n i na lei khol a. Hong pension tak in tuh bangmah a poimoh lua hong om nawn kei a. I puan, i lupna puan toh, sun i tum in kum khat tawn in om lengleng a, a phamawh nawn lou ahi ta a. I hun awl a hong tam a, i poimoh nawn kei a kuamah a ding in a. Huchia hileh huai hun khawng i hong tun chiang a, i hun nanung lam hi ta hong ahih man in a, hinkhua i chih khawng, hichi maimah ahi maw chih khawng ka ngaihtuahna a hong om a. Huai ban ah Hyderabad a air hostess sem dia ka na pai in a ka lung a leng mahmah, ka thawm hau mahmah a ziak bel. Koimah a pawt khe ngeilou, ka pawt khiak masakna ahi a, vaipau leng theilou, sapau kia thei a kuan ka hi a. Ka thawm hau a, huai lai khong ka thawm hau dan ka na gelh khiak te khong. Tua la kisa khin khat, ana kisa khin a om a, kisa nailou leng a om a. Huaite kon sunzom a thak in a chih di hia. Huaiziak a la gelh tum le hilou napi in a, Pathian hon pina ahi mai ding a. Pathian la khong leng ka gelh a, Pathian hoihna, Pathian hon pina. Pathian in lamdang tak a i hinkhua a hon pi dan khong ngaihtuah khiak a om chiang in a, Pathian mah ahi. I lohchinna ahihkeileh, i mavanna ahihkeileh a hon pi chih khong, thil tuamtuam, gelh dan tuamtuam, muh dan tuamtuam, leh et dan tuamtuam in maw, la in ka na gelh a. Huchi khong ahi di. Ahihleh, Pathian la deuh lam hia, ahihkeileh lungngaihna lam la hia, lungzuan la deuh hia, bang ahia? A vekin ka gelh, zawl la bang leh ka na gelh a maw. Na zawl la phuahte lak a khat ton gen mah leh. Ka zawl la phuahte lak a khat maw. Ma bang suan ning, chih bang ahi a, gawm lou simthu, chih bang ahi a. Hiaite kisa khe ta hia? Kisa khe ta. Khat tuh kisa khe nailou. In bang itna hiam chih khong maw. Ahi a, kisa khe nailou khat a om a, nih a om a maw. Bangzah mawngmawng na na phuak khe ta leh Pathian la hin zawl la hin gamngaih la hita leh a vek a maw na phuak khin. Bangzah vel a pha dia? Gamngaih la chiah tuh khat i chi dia, nih i chi dia mah, tu la Meitei gal buaina ziak a ka lungngaihna, ka ngaihtuahna, ka gelh khiak tuh nih ahi a. Pathian la ahihleh, hiai zah ka chi thei kei a, tukum February a kipan in la 20 ka na gelh khia, huai mah in 11 ka na gelh khia maw. Lunglen la khong, ama ka gelhte lunglen la khong ahi deuh a, ka chih mah bang in a, vaigam a ka om a ka lunglennate khong ka na gelh khia ka hi a, hilele tukum a kipan a ka gelh khiakte tuh Pathian la khong ahi a maw. Ahihleh, na lunglenna, na lungzuanna bang manpha tak a zang mi na hi chihna kha hong suak ta. Literature ahi mai a la bang leh maw. Huaiziak a literature a na contribution kha, hiai lam a kha hong kipan nawn ta hi mai a, a kipahhuai a. Tam sem non phuah tou di. Ka hon deihsak uhi chih kha kon gen masa hi. Ka kipak e. Copy toh kisai non gen khak chauh a, huai lam thu, nau bangzah na nei ua chih vel leh, amah hi koi kho suak mi hi hiam chihte lam maw. Non gen thei diam? Vaigam a sem dia ka om nung in a, ei lam mi toh kiten a ut lou ka hi kei a, hileleng omna kibang lou khong a, zi leh pasal a kizon kha a baihlam kei a. Khenkhatte'n a ei kia a vaigam a om a hon muang kei ua. Omdan hoihlou a om di bang in a hon na ngaihtuah ua. Huai ban ah, pasal a ding in huai hun lai in ka chih bel kum 34 ma khong a ding in bel. Pasal a ding a zite bel a vaigam a va pai khong bang leng ana uthuai khollou mah ahi a, huai ban ah, ken leng hiai tan a ka na pan nung a ka nasepna hoihpi va tawpsan a inn lam kong pai ding ka chih chiang in leng a kimin thei kei, a lem theilou khat a om a. Ei mi pasal nei tum lou tuh ka na hi kei a, ka na tum tham a kei, kei khomkhom in a. Hilele Pathian hon pi dan ka chih mah bang in a, i nung et chiang in a, lohchinlouhnate leh Pathian a kipan mah ahi ka chi nuam a. Tua ka pasal kha, a mi in a Anglo India ahi a, Christian ahi a ka chih sa mah bang in, Karnataka border Gadak kichi a piang ahi a, a nu a pa railways a ana sem ahi a, a pa railways a engineer ahi a, a nu railways high school a principal ana hi a, amah hun lai in tuh, mi thupi mahmah, mi lian mahmah ahi ua, railways toh kisai a hamphatna tampi a zal zou a ana khang lian ahi ua, amah ahihleh a unau lak ua naupang pen ahi a. Kum 2001 July kha in a, ka na kiteng ua Hyderabad ah. Amah kha, bang i chih, amah le service industry, hotel industry a sem ahi a, Taj GVK chain of hotels te Hyderabad a a hoih pen a kigente laka khat Taj Krishna kichi a sem ahi a. Front office department a sem ahi a, hileleng airport manager, airport services a sem ahih ziakin airport a duty gige a. Ka seppih ka lawmte khat toh ana kithei ua mah, huai tungtawn a hichia ana kithei kha, ana kimu kha ka hi ua. Ka sepna uh service industry ahih ziakin a, kou thuthu, kou a da lemtang a hing in ka om thei kei ua. Ta le nau lunggulh mah a pasal ana nei ka hi a, ka chihsa mah bangin vaigam a ka pai in leng, ka thawmhau a, sumhau di le bang di teng leng ka ngaihtuah khol kei a. Dal toh an nek maimai a inkuanpihte toh thawmhau lua khosak bang leng ka na ut tham a hileleng. Mihing in i tup i ngimte khong tunga Pathian in vaihawm i hinkhua hi chih ka phawkkhiakna thil tampi a om a. Ka pasal in leng shift a nei a, zingkal shift, sunnung nitak shift a nei a, ken leng ka nei a, kei a bang tuh roster kha khat a hon bawlsak sau le niteng a kikheng zan dak kua bang a leng, zingchiang a i lenna di hon gelhkhiak sau hon piak uh bang leng, hon kheng thei ua, ka hi thei kei chi'n kuan lou bangin om ta leng lenna khat lenkhiak louh ziaka thil poi tak in dia huap pha om ahihmanin a, ka hun kei khut a a om kei a. Huaiziakin a ta le nau neih di pen a lemtang het kei a. Ta nei theilou le ta deihlou hilou in a, Pathian kiang a le ka thum a, Toupa nang kia na hi a hon theisiam ka dinmun ka chi a. I piankhiakna sum le pai thupi pen a neih hi kei mahleh, ei mahmah kivakna ding bang leng sum le pai lou a hi theilou ahihmanin a, Pathian in hiai tan a khutbul khebul a hon bawl lou hi in a, i hinna ding, i nek i tak zon ding i khutma kinga a hong hi a. Ta nei leng i tate a ding bang a hong hi sawn a. I tate khualna ding a i sep a ngai a, tate khual ding hi leng leng tate a da sem theilou bang a le kei sepna dinmun et in a om thei ahihmanin a, lungtam ka gelkhe mahmah a, ka pasal toh ka kihou ua. Kei bang le thumna tampi vei Pathian kia ka lan a. Huchi'n a tawptawp in a, ta neilou in i om dia. Ta nei bangbang a lungkim tak a om in a, i tate mun dang a om, i kiang om lou bangin ngaihtuahna in i nei dia chi khong in ka houlim ua. Mi tampi in a hon theisiam kei ua, a hon theisiam mi nih le thum khong kia ahi ding a, khat bek ta neilou chi khong hon chi ua hileleng, mi ngaihdan a ei hinkhua khat veve a pai thei kei a. I inveng te, inn neih khong, car neih khong, en sum neilou pi a va lei thei hilou bang pian sim in a, te hihna bangin ka ngaihtuahna a om a. Huan a, Pathian kiang a ka lat mah ahi a, ka lung leng a himoh tuan kei a, mi leng ka eng tuntun kei a. Pathian in a, hiai tan a hon pi ka maban gen sipsip kei leng le, a hon pi, ka theih khol louh pi a hon pi ahihna maban a, tek le vuai hun a kua hon kem ding chihte bang mi hon dot, mi hon gen pi pen ahi a. Huaite hon dong te kiang bang le huai zaw ken leng ka hon dong thei kei peuh ka chi a maw. Hileleng a chih le nou bangtan hichia om dia chi a. Kou ka dam tantan hichia ki-it a om ding ka hi uh, ka chi mai a. Ken tuh kisuang lai hetlou, zum hetlou in a, ka dinmun, ka thupukna bangbang ka gen khe pahpah a. A hon theisiam tuh a tam het kei a. Himhim a le, i chih mah bangin a, ta enkol theilou ding a sepna, a diakin a numei ka hihna ka na nei kha. Hileh huai leng ka kisik tuan kei a ziak bel, ka sep hun sung in a, salam thil a Pathian in ka sepna tungtawn in nasa takin a hon vualzawl a, nek guk tak guk ngailou, sum tam ka deih leh hah sep ding, siangthou taka sum muhna mah ka na deih ziakin leng huai gam, vaigam mah kuan ka hi a. Ei gam a leng sepna zon theih ahi na hileleng, huai a ka sep hi tin a, siangthou taka sepna muh ahi chih ka theih in a, thil dang leng ka lunggulh tuan kei a hileh, laisim, laizilna bel tuh ka lunggulh a hileleng, kei dinmun a et in a, hiai bang a nek leh tak kiching a lohmuh theihna kana hoih kia dia om ding hiam. Ka ut kei, haksa ka sa, nuam ka sa kei chia tawp bilbul thei ka hi kei chi in a ka pang a. Kei leh kei kikan ding in a, loan ka na la a, inn neu khat ka na lei a, inn ka deih ziak ahi kei a, gou thupi a ka ngaih ziak ahi kei a. Ka sepna pen ken a bul akipan in ka tawp tanpha nuam ka na sak luat ahi khol kei hi lele. A gal a et thou in a, i neu akipan a air hostess, air hostess chih numei tengteng in i na lunggulh bang dan deuh a ka na lunggulh ahi a, hi leleng. Pathian kiang bang le ka na thum a, Pathian ka thumna hon dawng ahi mai ding a, a lut theihna lampi tan a Pathian in hon pia hi leleng. A sung a ka va lut taktak in a, ka mizia kha kei kha behind the screen a na sem te khong ka hi a, mi toh kimai tua a na sem, mipi tampi lak a om te khong nuam ka sak chi ahi kei a. Hi leleng, ka chihsa mah bang in a, salam thil a sum leh pai a ka sepna tungtawn in Pathian in kiningching ding in a, a hon vualzawl a, ginom tak ka na sepna tungtawn in. Khalam thil a laisimna khong sunzom theilou om, ka hong kingaihtuah a, khalam thil a ka kingaihtuahna te tungtawn in a, khalam thil a Pathian in a hon sinsak tampi om a huaite, Sum a leh lei vual lou. Tuni tan in ka lung a kim veve a. Ka lung a kim veve a, lenna sung a sep nuam ka sa kei chi in a, ka lungkimna mahmah khat va sem hi taleng, ka nasepna, ka Pathian bang suak thei ding ahi chih leng ka kithei a. Tu in a, pension hial thei hi leleng, sepna lungkim lou khenkhatte gen dan in a, sepna bang i lungkim kei a leh, i sepna i kheng kei di hiam, chih bang om tham a hi leleng. Christian te a ding in a, Pathian hon pina, i phawk theihna pan a om a, i ut dan dan bang a gamtang, i gamtang thei tham a hi leleng, i ngaihtuah vengveng leh, a tamzaw tengteng, a tuam tengteng, nuam i sak tengteng, i a dia hoih ana hi khol kei a maw. Huai tengteng Pathian in a, hon Pathian aw hoih tak i ngaihkhiak leh Pathian in a hon pina tampi ka phawk hi a tua. Ka nungngat a, ka hun paisa kei chiang in a, ka lutna toh kisai bang leng, batch khat a zekai in a, ka na om a. Batch khat a zekai lou hi leng, Chennai tung ding i nga, mi theih leh nei lou ding i nga. Chennai ka tun, Chennai tung lou dia, batch khat a zekai a ziak bel, hiai lam a postal strike om ziak in a lehkha ka mu hak a. Huai ka zekai ziak in a, ka lut tak in a, ka batch pihte, Hyderabad mi Christian khat ana om a, huaite ka tung a siam mahmah ua. Ka lawmnu nu leh pa'n, tanu li a nei ua, ka tanu ngana na hi hon chi zen ua. A innsung a lut leh pawt, ne leh dawn in ka om a. Hiai khong bang leng, khenkhatte a din bangmah hi kei mahleh, ka ngaihtuah thak chiang in a, Pathian hoihna, Pathian in ka lampi hon pi ahi chih ka phawk thak a, tungin bel ka thei kei a maw. Huai khong ahi a, tua Pathian toh ka dinmun et in a, ka hinkhua, ka ngaihtuah thak chiang in a, ka maban leng, ka lungkham tuntun kei a, ka tuah bangbang i chia phutou zel te poimoh bangbang sep leh bawl dia mahleh sep di. La gelh dia hon pia leh gelh ding, la gelh nawn lou dia hon chia leh la gelh nawn lou ding hi mai, kong hon honsak dandan, un bi nei hon pia hi na. Chia om lel ka hi. Pa huai, Pathian muang ngam mi nupa na hi ua, thupi kon sa mahmah e. Ahihleh, voluntary pension la na chia, la lou hi leh chin service year i chi a maw. Kum bangzah khong ahi tam pia. Air hostess a. Air hostess, taksa kum 58 tan sep theih ahi a maw. Voluntary a, ana la lou hi leng tu kum August kha pension pan di ka na, ana hi kei ve. Ahihleh, tuailai nungaknoute, tuni a lunglut mahmah om di ahi a. Amau a din bang, a lunglutna lam toh kisai a, bang a na thukhak nop om hia? Air hostess toh kisai maw hi kei. Air hostess a maw. Huai lam line a, nang line hi na maw. Air hostess toh kisai ahihleh, mi ambitious te a ding ahi kei a maw. Siamna sangpi nei, tup leh ngim thupi nei te a ding ahi kei a. Huai ka chih man in a, air hostess nasep pen thupi lou ahi ka chihna ahi kei a. A ziak bel, i hun zat dan in a thil dang a hon hihsak theih louh ziak in. Huchi hi kei leh kei bang leng, thil dang hi a hobby khong pursue kawm a, thil hih ut mi ka hi a. Pilot bang leng ka na zil ut a hi leleng. A pilot training na ding a, a hun hon pe tuan lou ahi ua. Ei, air hostess i sep kawmkawm a i hun ei leh ei kitou del ahih ding ahihna ah, i taksa bang tawl, i ngaihtuahna bang tawl ahihna ah, thil dang tampi a kihih thei kei a. Hileleng sepna neilou sangin ah, air hostess a sepna neih tuh a hoih a, hamphatna leng a om a, hamphatna tampi a om a. Huai banah, air hostess sem i chih khenkhatte'n i mu sang khol kei a, khenkhatte'n i ngaisang mahmah a. Taksa dam theihna poimoh a, gikna leh, i gikna a hon teh gige ua, i san dan leh i kum a, kikhia ahi a, an bang leng i duh bangbang a ne thei gige lou in a om a, ka sep lai bang leng chiamnuih thutak in ka gen a. An duh a sem i ngai leh leh ka sep theihna dia an ne theilou chih bangin ka na gen zel a. Huai banah, ka na phawk louh, keimah mah bangin leng ka na phawk louh. Training na, laisimna toh kisai tampi a om a, training bang chi 10, training chi 10 bang a om a. Khenkhatte kum teng a training bang, khenkhatte kum 2 dan a training bang, khenkhatte kum 3 a training dan, kum 3 dan a training bang a om a maw. Laisim di tam a tam ahi a. I pass mark kha 100 lak a 70 ahi a. Huai i pass kei a, i training bang a hun hong bei, validity i chih a om a, huaite bang a kikhel chiang a leng theilou, i gikna bang leng, i gikna di sang a i gik zawk a leh hon lengsak lou. Khenkhatte bang zang lou zezen a, a leng theilou bang leng om thei thup zel a. Huaiziakin i lunglut leh tuh sep theih luat ahi a, tulai in a muh baih sia kou kei lut tung sangin. A poimoh pen ahihleh, i communication skill, sapau siam a poimoh mahmah a. Tulai in ahihleh, tuileuh siam khong bang poimoh a sa ta di ua mah ka thei kei a. Communication skill a poimoh pen a. Airline leng a tam ta, tulai in tuh a muh baih lam a hileh ka chih mah bangin lai siam a siam. Hiai ut, hiai tup guh nei takte a dingin tuh ahi kei a. A ziak bel sepna, i siamna tuamtuam. Nekzonna ding kha Pathian in a hon piak tuamtuam a om a maw. Lai siamna sese leng ahi kei a. Siamna tuamtuam. Music bang leh nek muh theih luat ahi a. Sep leh bawl i chi di hiam, in bawl. Thil tuamtuam a i nek muh theihna Pathian in, i ki et velvel leh Pathian in eimah a siamna hi siam tuamna khat hon piak om ahi. Huai i kiphawk hiak a leh. Huai kha nekzonna ching ahi a. Air hostess sem nuamte a din tuh sem unla, na lungkim kei uleh tawp unla, ka chi mai ding a. Hileleng numeite a dingin ka hon gen ding a. Zi leh pasal neihna ah, koi ah zi i nei nuam a, koi ah pasal i nei nuam a maw. A ziak bel, i gam a sem theilou i hih ziakin. Mundang a vai gam a sep ngai ahihna ah, i inkuanpihte toh kigamla pah ding. Ahi a, ka chih, ken ka na experience mah bangin, mi bangin leng hon muang lou thei, kia bang a va khosa thei, va khosa ahihna. Huai tengteng khong ngaihtuah, nu leh pa te khong, tanaute khong toh gel khawm bang leng a hoih ka sa a maw. Dot in leng ka na om mah a, ken leng ahi bangbangin a hon dongte kiang ah ka na gen mai a. Na maban ding koi ah na zang nuam a. Foreign ah na zang nuam hia, ahihkeileh vai gam ah na zang nuam hia, ahihkeileh i gam ah Lamka na zang nuam hia, chih khong bang maw, huai tan pha ngaihtuah ngai ahi a, a ziak bel sepna tulai a din nekzonna haksa hi man sep lou thei, sem lou theilou dinmun a om a tamzaw kihi ta hi nai, maw. Ole ai le foreign bang non gen dok kha a, India polam i chi bik dia maw. Nana pha khakna om hia, bang khong na pha kha a. Air hostess vai toh ki relate lou ahi ta ka, nang personal a hun nuam zang a maw, na zin na ahihleh leh poi tuan lou maw, na pha khakna hi min. Ka air hostess ka lut man tuh ka nuam ngaihsakte lak ah khat tuh khualzin, ana zin kei leng leh, ka na zin zoh lou ziak a khualzin. Ahi, ahihleh leh khualzin nekzonna kon neih takin a khualzin ka ut pen a hong hi nawn kei a. International ka na zin kha mah a sepna ziakin a. Ka lut tungin Indian Airlines ah ka lut a. Indian Airlines huai hun lai in a India and neighboring countries a chi ua, UAE, Sharjah, Dubai, a kim a kiang a te Bahrain, Dammam chih khong maw. Huaite khong ahi a, Kathmandu, Colombo, Bangladesh chih khong, suahlam a Bangkok, Singapore chih khong tan Indian Airlines in ana operate uh chi mai ni. Ahi a, Air India toh kou hong kigawm nung un bel kum bangtan hiam khit in a, a gamla zaw America tanpha zin theihna training theih ding in a hun a hon pia ua, hileh huai hun in a ken office na ka na len a, manager khong ka na kaitak ziak in a, training toh administration ka kop ziak in, len, a len a len toh ka thuah ziak in a ka buai mahmah a. Huai ban ah huai hun ka na tan in, huai hamphatna ka na tan in a, a gamlate len theihna di hamphatna ka na tan in a, sapau in gen leng priority i chi dia. Ka priority kha ana tuam ta a, kei toh ka pasal kia ka hihna ah. Mun tuam a saupipi va zin khia ka pasalte toh kikhen chih ka ut nawn kei a, ban ah ka office na kha a gik mahmah a. Training chi sawm khong kei kia in sai ka hi a. Hyderabad ah CTE ka chi ua, Central Training Establishment a om a. Huai ah pilot te a lam a technical, kou cabin crew te a leh technical, huai a om a, instructor a om a, kou cabin crew te a din leng training school a om a. Huai ban ah trainer kichi, instructor kichi mun dangdang, Delhi, Mumbai, Kolkata, Chennai khong a om ahi a. Training khat saina ding in a, training school a te classroom a ong hia, instructor a ong hia, Hyderabad a instructor omlou te khong koi a om a, huai chi a coordination hih masak ngai a, huai khit chiang in a, roster i len, i duty na di, Delhi a te na hon bawl sak uh, huaite hilh a ngai a. Cabin crew te bang a kiman diu hia training ding in a chi a. Huaite toh hai nawn a ngai a, training record te uh et a ngai a, training record tengteng leng kei hih vek ahi a, ka buai mahmah a. Huai ziak in a, America khong a zin ding hita leng kei a ding a buaina sawnsawn ahi a. Sapau a, a khenkhat a kigen, more is not always better kichi khat kia, kei mimal a ding in a. Huai khong pek a va zin ding in, huai khit chiang ka na kuamah na na sim tuan lou di, keimah khut a hong om ding ahi a. Huai ka thei a, ban ah len na tuan pen ken nuam ka sak luat ahi kei a. Inn khong a, inn tutmun khong a, thil tuamtuam sep khong nuam ka sa a, len na i tuan chiang in a, dakkal tampi i ut ut kihih thei tuan lou a, hichia ki om pen kei ka ning a kitel mahmah a. Huai ban ah, ka chih mah bang in hiai hun ah ka priorities hong kikheng ta ahih man in a. Inn mun mah a lup theih a, sep theih te bang ka hon tel zaw ta a. Ka pasal toh giak khawm thei a inn mun a om pen ka na tel zaw a, ban ah ka chih mah bang, ka chih sa bang in a ka sep, ka office na ziak in leng. Himahleh hiai a ka buai hun in a, a dang a office ka sep ma a, ka len sang in a lungkimna hon pe zaw a. A ziak bel ka gen sa mah bang in a, kei personality kha mi toh kituak a, mi tampi toh kisai a, frontline a om khong nuam ka sa kei, behind the screen ahi a, paperwork khong nuam ka na sak ziak in a, ka na sep leng ka heutute bang a lungkim se ua, ka mail bang ka khak chiang in leng a sim nuam se ua, dawn lou theilou, dawn lou theilou ding bang a mail gelh a ngai a maw. Min mail i gelh chiang bang a, a na nawl khin ding bang ua, follow up bang a ngai a. Huai ziak in a America lam a zin theihna te ken ka na pom kei a, hon sam nawn kei un la, training ding hon sam nawn kei un peuh ka chi a. Hileh leng, dan a ka gen sa mah bang in a UAE gam tengteng ka na pha a. Sharjah, Dubai, ni Bahrain, Dammam, Kathmandu maw, Colombo, Bangladesh, Singapore, Bangkok chihte khong ka na pha a. Ahihleh na pha khak na tengteng lak a koi gam mite a nuam pen ua, a gam khong hita leh a mite hita leh maw? Singapore mite nuam pen uh. Khovel et in a, a gam uh chu dot neu chik himahleh Singapore in kha khovel pumpi a hon musak thei a maw. Chewing gum na san public a hai theilou. A dak chin gei a, bus hileh, train hileh hong pai ahi a. Thu tam a gen khol kei ua, thil tengteng a gam, mun i hohna ding a leh, signboard kha a kiching mahmah. India mi bel a diakin vaite khong bel kidongdong, kidongdong ahi ua. Huchi bai va dot thuah khak chiang bangin huai a signboard a om bel hon chihsan maimah ua Singapore mite. Lei nuai lam ah dawr khopi a tam a, leitung a leng a tam a, a nuai leh a tung kizom a. Khosa ahi ua, amau tu tumlam gamte ettehna hi mai ahi ua. I muh leh tu tumlam gamte toh kiba, a kibat louhna om tuanlou, a mun i va pha kei chih thu ahi a maw. Ahihleh UAE lamte maw. Ei na ngaihtuah dan mawk a om themthawm sim un. Bang a chi ua, a diktatna khong leh a gam vai ua bang na va muh dan bang a chi a. Amau tu bang ka chi dia gam hausa hi ua maw. A gam ua piang sat thau tui te khong ziakin a. Mi khong zaw hichi zah tak kei ua. Sum a hauh ziak uh ahi mai ding a. Banah ei singtang melpu deuhte, Philippines te bang a tam mahmah ua maw. Kei bang leng, huai UAE gam a Dubai bang leh Philippines omte bangin amau mi hon sa ua, amau pau bangin hon houpih ua. A mi zil in a, ei lamte bang hon sim mawk se un ka thei a, a ziak bel i hindan, midang va hindan ziakin a maw, maingal baih, maingal baih chih di hia. Huchi in a om a, huaiziak a pilvang tak a va om ngai ahi a, mi gam dan va bawh se lou a, kuamah suheh lou a. Mi tampi tu a hoih tham uh, a hoih vek lou ahi kei ua, hileh leng. Inn mun ah leng ahi thou a maw. Mi maingal a om thei. Hi, mi maingal a om thei, ahihkeileh om lou thei ahi a. Ahihleh, nungak nou kum 18 khong hi thak thei bang hi lechin, na career tuanna, na tel pen mah tel, na tel ut diam ahihkeileh, na khek ut diam bang ziakin chih ta maw. Nungak nou thak hi thei leng ka chihna ding a om kei a, a ziak bel hinkhua ka hon ngaihtuah chiangin a. Tua ka dinmun a Pathian toh kipawlna, kizopna hoih tak ka neih ziakin. A ziak bel kum 18 hi thak thei in a career dang bang nei in, kipak lou ahi ta leh Pathian bang ana phawk lou kha thei ka hi a. Huaiziakin a mi tengteng a dia career tuamtuam, sepna tuamtuam i neih lai in leng, i tawpna bang a, Pathian mah a i tawp kei leh i hinna man pha tuanlou. Mangthang ding i hihna ah, nungak thak ka utna bel ka tha, tun a hat nawn kei a, kum 20, kum 30 khong ka hih lai ban ka hat kei a, hileh leh ka hih nop a tam mahmah. Huai toh kisai in bel, khangdawng thei lai leng chih ka ut a, hileh leng. Hi thak thei taktak leng ka chihna pen a om kei a, a ziak bel Pathian in a hon sulungkim mahmah. Ahihleh, delam a na gen zual in na lei na chi kha Hyderabad ah hia. Hi. Ahihleh tunung chiangin a, ei lam khong a, innkuan a khosak ding vai lunggel na nei hia, ahihkeileh huai lam pen va khobawl zaw na hia bang a. Kei tu ka omna lam lam nuam ka sa maw. Ahitakin tu ka pasal bang leng hiai lam khong nuam a sa mahmah a maw. Mission compound chih bang a gen deuh gige ahi a, mual khong. A ziak bel khopi a kha sing teh hing, nah teh hing tam a kimu khol kei a, mual chih khong bang a kimu kei a. Building lian pipi, sang pipi chih khong ngen i mu ahi a, hiai lam kha a man nuam a sa zaw, hileh leng. I, ka chih mah bang hiai bang leng Pathian kiang a thumna ka lan a, i, lohchinna na hon piak dan leh ka lampi na hon pi louh dan na hon theihsak ding ahi ka chi a maw. Hiai lam a pem ding, pem lou ding chihna om lou, pem uh lou chihna leh hi nai lou, pem lou ding chih leh om tuan lou ahi a. Pathian pi dan zil maw. Hi, Pathian hon pi dan zil ahi a, hon pi leh Lamka leng ka nih uang teng tham dia mah leng, kei sang bang a ut zaw tham ahi a, kei bel khopi convenience nuam ka na sak ziakin nang bung mual va teng in la, kei hiai inn mun a ka teng dia, kha guk zit dan in a kong veh zel di bang a tung a ka kichiam ni na ua hia. Hileh leh tu na mah kha, ka chih bang in a taisan theilou office na toh kisai ahihkeileh vai gam a bel thil tuamtuam property tax piak ding, bang lou teng income tax file di chih khong om gige ahi di. Huaite ziakin a, tu lel in a, tu takin a amah Hyderabad a om a maw. Ahihleh huai lam kha pai nawn di, tunai in a na lunggel hia, bangtan hiai lam a na om thei dia leh. Ka hong paina ziak ka pa kem ding ahi a, i ka pa a dam tantan kem deuh hong pai ka hi a. Hileh leng kum nawn a, i ka va pai louh theih louh na di a om ziak a kum nawn a tu va pai ding, ka pa na hon dampih lai leh hong pai nawn di kei ve in lam a. Oh, pa na itna thupi mahmah a. Epton huai mahmah hi chi kha, ka hon gen lang se ding a. Huai lou a, la lam a lut nawn ta le. Na la phuahte lak a, i nang leng phuak fuh na kisak deuh pen maw? Bang ahia, a la thu sau lou khong gen theih na nei diam? A fuh deuh pen chih leh om kei a, ka lungtang a kipan ngen ahi a maw. Banah i Pathian late bang leng i kei ken ka phuak siam ka chihna hi kei, midangte'n a phuak siam kei a ka chihna ahi kei a. Toupa aw, ka hon ngai lua, chi ngutngut te dan a phuak ka hi kei a. I hinkhua khong i ngaihtuah chiang in a, i hinkhua khong ka hon gel, ka hon gen a, Pathian mah a tu ka hong gut veve a maw. Phuak fuh pen chih ding a om kei a, khenkhat te'n nalh i sak bang a kibang kei a. A kaih dan bang leh ken tu a kibang ka deih vek khol kei a, ka la kaih hon bawlte kiang bang a leh, hon bawlsakte kiang bang leh ka chi a maw. Mi tengteng in hoih sa kei leu leng, a chi tuam deuh, diverse deuh ka deih ahi, i ka chi a. Hileh leng, ka ngaihna leh hoih ka sak tu, i tua i buaina ziak ua ka lungtang a, nana Meitei te'n hih chimit ding a hon chihna pen uh kha thil hithei hi mawk lou, Pathian in bang ding a ei singtang mite hih chimit ding hon phal ding hiam chi ngaihtuahna, chimit ding phal lou aw chi ka na phuah. Huai hoih ka sa a, huchi lou Pathian la a phuah hoih ka sak, sak nuam leng ka sak tu Pathian a kiphut hinkhua chih bang leng a hoih a. Hileh ka la phuahte a hoih vek ka chi ding a, ziak bel a kaih hon bawlsakte la kaih bawl a siam maw. Hoih vek hi mai ahi, a ngaihdan. Huai banah kei ngaihdan tu music is music ka chi a maw. Arabic music hi ta leh leng, English music hi ta leh leng, namdang la hi ta leh leng, music a kha music om vek in chen maw. A ngaihdan siam di hi mai. Leh i dotna tawpna din maw. Dotna tawpna leh hi ta ding in a. Tulai a i gam buaina vai ua, na ngaihdan, hiai mawng chih om tuan lou na, na ngaihdan himhim non gen thei dia? Ka ngaihdan chih leng om kei mah a, ziak bel vai gam a kum 30 val tak a na om ka hi a, i gam bang leng, i gam omdan bang leng kipakoi a thei ka hi kei a maw. Ka hong pension nung in a, i gam vai ngaihtuahna di un hon nei pan ka hi a. Tutan bang in leng a kipakoi a bangmah ka thei khol kei a maw. I buaina masa dang hun paisa i buaina uh, singtang mi leh singtang mi kikal chihte bel kipakoi a thei khol lou ka hi a, himahleh i Meitei te'n hichibang a singtang mite a hon na simmoh ua, i khosaknate uh hon eng a, eng se tak a hon bawl ua. I tenna uh Zogam khong a hon et lah man ua, zuau gen poisa lou a, government, state hi ta leh, central hi ta leh, zuau gen poisa lou a, a hon bawl dante uh tu lungtang na thuai ka sa, himahleh Laisiangthou et chiang in a vaihawm tampi a na om thou a maw. I Pathian in a hon mangngilh kei himahleh ei singtang mite'n leng i zil ding om hi mai thei chih bang ngaihtuahna hon pia a, ziak bel tuni tan a i bitna uh leng i pil ziak uh hiam, galvan i hau ziak uh hiam ahi kei chih mi tengteng in i theihsa hi a maw. Hiai tan hon humbit tu maban a Pathian in a hon pi ding, bang lam a hon pi dia, bang tan in a i deih uh a hon pe dia, a hon pe kei dia chih tu, kuamah in i gen thei kei a maw. Huaiziak in a Pathian in hih chimit dia hon phal leh tu history bang leng tuam hial ding khop in a ngaihtuahna hong om a. Huchitan lel khong ahi ka gen theih buaina toh kisai in. Ole, tuin a houlimna nuam tak mai i zou thei a, heutunu hi houlim siam mahmah hi. La phuah kia hilou, sepna lam a a fel kia hilou na, houlim siam mahmah i chi thei a. Pa pil nu pil na na neih khak man a, hichi hi ding in a i ngaihtuah a, thupi sa, a tung a kipahthu i gen ahi. Maban a sawtpi hat in hong om hen la, la tampi phuak in a, literature la lam a hita hen aw, a gelh thuai ta leh tampi phatuam ding in hon phuak khia in hon gelh tou zel leh chih i deihsak ahi. Huan a lawipa toh om khawm lou ta di ahihna uah hi, a lawipa leh damna Pathian in va pia henla, Christian tuak ahihna uah hi, inkuan etton huai taka omna uh hi, tampi ten amau apan zil ta lai la le chi ahi, i chi ahi. Tuin a heutunu, hichibang a hun hoih non piak ziak a kipahthu ka hon gen a, chibai in i hun khak ni. Kei leng ka kipak lua.